Aiya ganǝnde ño gamanǝ ñara, ñogore ganǝ ña fatu. Aiya gatǝnde na ŋen ŋǝbetǝŋ. Ŋotau nala bǝɽiari iđǝn ŋano iki gurwano, walla iđǝnǝŋ kerṯo iđa geŋgaṯo. Na ŋen iŋi igenda bañani ñaŋ pređ đa trai kari. Leđa pređ ildi ligaŋgaṯia. Ndeiđa nǝŋen gato igandelṯia. Nda ñagena ŋen ŋanaŋǝra na ndi den sura gandisi gayo walla geŋale ñoŋ. Naŋwali fil Facebook ŋen iŋi ŋani đaŋala gatan gitar eldro ŋa naŋǝra. Laa na Facebook ni jila onraṯoro. Fa ŋen iŋi ŋene nendal đa tata alǝŋgitǝr. Sandug ya pisi dan gidina gano. Mumkin da nan da sura isi sandug ya pi. Lakin hatta andi denǝŋ gandisi walla geŋale ñoŋ araŋwali fil Facebook walla kansi mataŋ. Ega onda taŋǝna ŋani taŋǝna ŋi nega taltugar. Ŋen iŋi ŋir muhim ṯa alǝŋeṯǝr. Ŋen iŋi ŋini secia ata nda sura yefo iđǝnǝŋ gagan dǝnu ram. Ŋen ŋaŋǝra sura iđǝnǝŋ isi gan dǝnu ram. Nalmar nalalr fil Facebook walla kansi mataŋ com ŋi đaŋarǝte. Orn ŋane đaŋela nda. Algi nandi đǝnǝŋ gayo ke on urif nalŋwali fil Facebook walla kansi mataŋ. Na ŋen mǝntǝŋ iŋi nǝbañaṯa ṯa alǝŋeṯǝr. Nda iđǝnǝŋ girṯia gerṯe nǝŋ gemiñǝndǝru walla gurwano. Ŋen ŋaŋǝraṯa ṯa felan ŋǝŋge gǝbañaṯa ṯa aga uṯa iđǝnǝŋ nano, ale aŋo bǝɽiano, ŋen ŋaŋǝraṯa awode ŋen ŋa iŋi agise kataṯa ṯa aga đo ɽwati đenǝŋgi arwaṯa aŋonḏǝṯi. Na ŋen ŋaŋǝra nalo gǝmwaraŋaṯa ṯa bǝɽiano elǝnu đǝñano, anuru iṯano onḏǝṯo. No lenaŋ igi narwoṯi đǝnǝŋ nda gǝma ma eđam kikitǝɽe. Walla igi naonḏaṯa ṯa giđ aŋǝbǝɽi đǝnǝŋano. Orn ŋen ŋanaŋǝra nawađe ŋa nelṯiñari đǝnǝŋga retel. Nola naŋerṯi igi naŋuna ca aṯa ṯa aŋonḏǝṯi. Đa ŋen iŋi ŋir muhim ṯa alǝŋeṯǝr. Đa ŋen iŋi ŋir muhim ṯa alǝŋeṯǝr. Na com ega rwatǝṯia ŋen ŋanṯa ṯa lijil mataŋ. Iđǝnǝŋ gane dǝnaŋa waraṯa ṯa gala aŋǝbǝɽi đǝnǝŋano. Iđǝnǝŋ gaŋace naŋaṯa iñi giđa ṯiña ne wara eleno eleñano ni đǝnǝŋki. Ŋen ŋanṯa ṯiña gađa lǝka walla ṯa garǝŋa ṯiñe walla ṯiña gađǝ lǝka ur. Ŋen ŋanṯa đaŋela naŋworo bas gannaŋerṯa ŋen ŋa karṯa ṯa gala aŋa aŋǝbǝɽi đǝnǝŋano. Walla iđǝnǝŋ gere ŋǝmëɽria nǝŋgere nǝŋgera nǝgeu tau naŋaṯa. Gaula ŋen ŋanṯa ŋalaŋa alaŋa lile đǝr mǝnni, orn gannaŋerṯa ŋen ŋa karṯa ṯa gala aŋa aŋǝbǝɽi đǝnǝŋani igi gurwano. Fa ŋen iŋi ŋaŋǝraṯa ṯa alǝŋgitǝr. Na leđa ildi lefi iđǝnǝŋ nan to ñalaŋara nǝña araŋ iđe iđǝnǝŋ kai kiker iđǝnǝŋ ñomonǝña ñako đajido. Ndǝŋen ŋaŋǝra. Walla ŋa kake fǝna laŋ nǝburu iđǝnǝŋ telefoni. Narwaṯe ŋoroṯo ole igi gebǝɽiano geŋo bǝɽiano. Na alǝŋgitǝr ŋen iŋi lagi nǝlënṯr eŋen ŋǝ-Rǝmwa, ṯalwaṯǝro ole gwomǝn gijaga naŋǝraṯa ṯa gama Rǝmwa ŋwandra mme iđǝnǝŋ gǝtǝŋ, nǝgama Rǝmwa ganrane đanda, nǝgama eŋen ŋerṯi eđa tǝŋ. Yan nalënṯr ṯa eŋen ŋǝ-Rǝmwa ŋanaŋǝra, ŋen iŋi ŋini bañaṯa alrǝmaṯar na le alre na eŋen ŋalñaṯorwa, albǝɽeđr ano, alna đeicǝr đaŋala iđëndr đǝmwaraŋ ṯa ṯa alotre ya kan pređ alǝŋgitǝr walla giđamu. Laan walla gati giđamu mataŋ, walla gati giđamu mataŋ algi watǝr. Ganaṯǝga kandr ganađaŋala, ganađaŋala com. Ŋen iŋi aŋa cigana terji matali tala tiđa motata. Rabbana yarhamu. Albaraka fikum ŋa ŋata tau. Iđan nda iđǝnǝŋge gero maraŋ. Ate tuŋu tǝta alin đǝñano bǝɽeṯano. Iga ṯa Rǝmwa endelr đaŋ nano iđǝn aɽuŋu lwaɽǝṯi đǝnǝŋ ṯia đǝmwaraŋa. Rǝmwa gamǝri đaŋ kaiya ci đǝnǝŋ aiya nan ṯau tǝŋ geŋ gaṯǝge ol gënǝŋ mataŋ ganaṯǝga gandr. Ŋaŋgel wajental gandr ŋen iŋi ŋǝ-Rǝmwa remṯo. Fa ŋen iŋi ibañaṯa ṯa alǝŋeṯǝr. Ŋen ŋabi alaŋ ardi aro payirli kalo menteŋ talam tata feka.